So guys, etu tu like Ahom Raja la palace ekta ase koi ase. Etu upar para kowa hisab te etu king para tu jaga jaga te tai rukhi bole jaga te tai la kingdom time te rule kuri thaka time te jaga jaga te banai na ase koi ase. Etu jaga te bani na ase, scary bi scary, ekdam unique system te. Etu time la architect tu kinika time laga kinika manu khan para bana la ase na, etu jaga te bani na ase. Moi first time ase, ami first time hobo. To baba mohan sob to sob de round kina ami khan opor te history aru jaga pongjabo try kuru de koina etu janai di ase. Eku kobole ase na bupa khan? Mane ami khan yate phunkcha karne ami khan bishi Isor ke bi thanks di ase. Aru ami khan bi bhabna bi nai hoile bi eke logote yate log pai kena ami khan yate monai ding ja time te Ahom king laga palace te sabo koi kena ami khan eneka he log pai kena bishi khushi pai ase de. Chalo, chalo. Emane ko, ele kobole to pastor pressure koi je. Achi la tin jan ki tere na paro. Ena apna khan bi ekdam thanks di, pastor khan bi sob. Guys, etia moikhan historical place Ahom Raja la boha jaga or tai la ghor ekta na etu laga jaga historical place te moikhan thuki jai ase. Bitor jai na signboard khan moikhan sabo ki ki likhi ase, tate jana manu khan thakishe koile hudibo, hudi kena moikhan sob bi Assam te bong jana de jani bole try kuru de koina first etu janai di ase. It's a beautiful place, guys. So guys, samne ange koi di ase, this is Ahom Raja Palace ena likhi na ase de. So bahar de aru yate ticket khan tu yate booking kuri ase and we keep that car out there. Aru yate gate ase, I think, which is the entrance. Manu khan bi ahi na ase. So let us see. Signboard olop dikhai di ase, guys. So we are moving inside right now. Kene ase, etu khan sob to moikhan jai kena jane bole try kuro, guys. So history to fully to moikhan najane, tate likha likhi thakishe koile ami khan opor te dikhai dibo. So we are moving on right now. It's an interesting place, yeah. Aya. Yate ase na? Sabi ro? Etu bhi ro yate jama kora tu manu jaga te. Korise to. Oba, apni jana tak to etu ki ase koa? Ahom Raja poila yate tai kut kut phale berai, berai thaka jaga te tai lukhi bole jaga jaga banai kena thake. Aru yate tai aha tente yate tai khan lukhibo, meeting seating lobo, aro rest kuribo, eneka jaga ase. Oh, chalo, chalo. Thank you. Jaga te. Gorkon College, Assam na? Etu karne ite phul yate ase. Etu phul tu tai khan etu pura likhi kena number likha ase. Oh, acha, number bi likhi na ase na, dada sai? Etu mane number hi ase tai khan phul. It's a beautiful place. Ekdam purana hisab le banai na thaka ase dorja. Etu para bitor jai ase. Chalo, bitor te jao, chalo. Moi to first time pongji ase. Are yaar, etu chinda khan bi bishi alak purana style te ase tu. Chinda? Hara to nahari bolo na. Acha, it's, oh my God. Very special. Pura chinda, chinda enia kurina ase yate. Hi, morning, sir. Bhal ase na? Chalo, chalo. Thank you. Are? Etu stage ase tate? Front te? Acha, acha. Yate para jai ase? So, shall we go out here? Are? Khotam hi nohoi na ase to. Ekta, ekta na harai dibi mohan. Pura chinda. Ene hai. See, it's very much unique, guys. To bahar te ulai jaise bole enia dikhibo pari ase, manu bi bhorta ahina ase. Oh, oba to. Ei, ete para, ei, olop ekta kotha to etu ase. Kile etu iman niche te gate tu dise koile to, tai khan laga raja logot te respect di kena eneka jabo le. Etu karne etu olop chutu. Etu tu bishi down hua tu etu karne ase. Acha. Etu mane sob tai khan raja ke respect di kena aha. To oba apni to aji first time pongji ase na? Hoi, ete first. Oh, olop bi huni saise na etu la kisa? Huna bi huna ni, pastor lo dekha pai. Oh, chalo, chalo. Etu khan jane ko. Ei, ya, asa. Ei, pura chinda, chinda. Yate bi history thakibo to. Hoi. Kile enia chinda hoi, chutu, chutu na. Ya, see, bitor, bitor enia ase. So, mohan etiya bahar te ulai jai ase. Kina, bahar tu kina ase? Tate hall ase koi, tahan koro etiya laga kiba kowa tu. Ekdam than wala ita bi. Long ah. Long ah la. Mane tai khan laga time laga ita tu itu ase. Patla eneka na. Itu tu tai khan time te tu ita tu eneka bonai thaka ase. Ajikali hi eneka mostu banai. Acha, acha. Alag thake na, unique. Hoi, ekdam alag. Hey, my God. Ade hall ase koi ta, yar, kote hall. Sabi to chinda, chinda. Mo dan me. Mo dan ta ang, dan bi, u yang ma tai ba ke hall dai le da. Stage ta. Koi, yate pra. Mohan toh jai ase de, bitor, bitor pra ase. Mohan la team khan toh aibi, aibi, aibi. Baba bi yate ase. Opor te uthi ase. Oh, opor te uthibo na? Hoi. Are. Mata mara de, ye sai. Sabole birat mein jokhom paile diktar na. Yeah. So beautiful, so beautiful. Aibi, aibi, aibi. Duk pai ase niki oba? Pai na. Aya. Acha, yate bohi kena he. Aya, sundor ase de. Etu wall karne bona khan ase na etu khan toh. Post, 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 yes. Sabi toh yate para round kurina saishe koile. Ene, ene. Round ase pura puri. Yeah. Etu toh ki, dorja toh ki hisab? Oh, Ahom Raja laga palace. Oh my God, etu hall ase niki na? Acha, acha. Acha, ulai jabo laga. Bahar na? Aro tai khan khawa sawa kha bole. Yate bohibo he. Ye rest kora jaga na? Rest kora jaga. Video loise. Etia to sabi, poila architect ajikali ase. To poila la time te to kina ki kun architect dikhi na ina. Kun para design dikhi na bonaise, ekdam bhal lagilo. Mane tai khan etu time te to Ahom Raja thaka time ase to. Acha, acha. Mughal Empire time te to Ahom te bi Raja khan para he rule kuri kena thaka to. Etu time te Walong Angya Ahom Raja para loise ki ki kowa to etu ase to. Acha, acha, acha. Etu karne eta ami khan eta Solai Tiu te bi ekta ase jaga. Tate aro tai duijun laga dead body tate phelai ase kowa to. Tate asile. Acha, acha. Kali time paile ami khan sabo pari. Etu tu tai khan rest kura. Tai khan la time de. Tai khan la kingship de na. Etu tu pass de pra. Etu jaga na dikhale kine hau thaka. Aro apna bi moi invite kuri thik khushi pai. Eh, over khushi, moi tu shock khai ase mane. Kowa tu Ahom king la tu mohan hotai koi. History tu bi pai rakhi ase na. Spot tu moi etu jaga te tu pongji sa nai. Aro upor te aro bi ek bar jai. Sabi to. Aro bi jaga ase upor te bi. Ase, hoi. Eh, chalo. Chalo, jabo mohan upor. Tai jani na thakibo, mohan para lead kurile to hara bole chance ase na. So, si jaga. Eh, enia moja. Yate bol jule ase? Etu to mane niche te nami bole. Oh, nami wala na? Are, yate ase. Poila jaga bi Pura etu chutu chutu banai na ase tu. Ami khan na janile na nami bole jaga na pabo. Acha, acha, acha. Oh, etu ase na? Etu rasta na pao de. Din. Naam likha tu etia kati ase tai khan na? Kini likhi na ase? AHOM, na? Ahom. Raja Palace. Ahom Raja. Palace. Etu Ahom Raja Palace etu ase. Opor te uthile ase opa? O, chalo. Aya. Kanak ting mano. Eh, pura, eh, bye, bye, tale tak ai ro pe de kana ka. Aya. Oh my God. Are yaar. Are. Aste aste jao de. Enia jaga de ahile gao bi bhal hoi jabo. Chalo. Bye bye. So, ijani akhi angbo line le koni hoba. Sob last line ni. Upor te aru bi jawole ase. So, see, ending part moikhan dikhai ase, aru yate bi upor te aru jawole ase. So beautiful, ya bitor te pura manu khan ase, pura purana na. So, moi la hisab te yate si takhan olop round round banai na thaka hisab te etu tu rest karne bana ase, bola buhi bole na. Aya, yate kunuba history thaka manu khan jani shikile tu bishi bhal lagise. Kile etu tu tinta, tinta ase to. Kempong Longzing bui tai ko. Kempong Longzing bo. As a system mana. See, looks so beautiful. Eh, yate para moikhan niche sabo pari ase, yate manu. Ekdom. Bona tu thik kori bonaise. Ekdom, ekdom moja. So blessed. Bitor jabi. Kha, napko kha. Chalo, chalo. So this is the last room, guys. Pura. Hall type ma. Acha, acha. Last hall. Itu last ase? Hey, hey. Eh, na sundur banai ase, guys. See, itu jaga khan, jaga la rasta khan moikhan ena dikhibo pari ase. Side, side te na. Ahom King Palace de. Itu tu, aru moi etia hona tak tu ini ase ki, itu tu like, Ahom King do, tai bira jaga sob te tai la rest camp khan ki, ki, ki khan bonai, bonai dina birai thake. Etu tai bira time te rest kori jaga. Aro thik likhi kena dikhi ase. Ekdam sabi. Ahom Raja Palace. Ahom Raja Palace, itu dikhi ase. Ekdam easy. Aro yate Assam la chukri khan bi olop dikhai di ase ami khan ke. Tahan bi sabole aha khan. Etiya jai ja moikhan. Are, etu rasta tu etu ase to. Rasta etu asile. Oh, etiya. Manu khan mane giribo ki ki kori kena he point kora ase. Khali upor te sap puhi bole na. Acha, acha, acha. Oh, jaise. Etiya to phone ase. Etiya bo no entry likhi na ase, tate na jao moikhan. Aiya. Ekdam sundor. So guys, ami khan ke etu dikhai di ase. Sob china te ekta ekta uthibo. Uthiro. Photo khichi do. China te ekta aiba. Uthiro. Nitin ji, moi ki thik banai se re. De. Longwa. One, two, go. One, two. One. Rasta bhi pahori jai na. See. Ini hai bira ase mohan. Bacha time te khila nisna bhi. Ah, chalo, chalo. Charging thaka khan ka hoga nahi jane. Nohole to yate nami bole jaga nahi. Napai kena round, round bera, bera hai. Ini ase jabi kono. Takam bala to stile. Hey. So, we are getting out. Chalo. Rasta to pahora nai bare. Mohan olai jai ase. It's a beautiful place. You go jo. Chalo, chalo. So, mohan nami jai ase. Beshi bhal para birai ase. So, niche te jai ase. Aiba olop. Yes. We are getting Mati ase. Jaga ena wa. So, moikhan toh niche te second floor te ulai ja toh apni khan logot dikhai di ase. So interesting. Finally we are out. Etu la vlog toh yate khatam kuri di ase. Ghor dur hoina dikhi ase. Par banai dikhi ase. This is the way. Bye guys and see you in next video.